Kasamentu, abo ku na toma la. Sta bon, no pera si cegada. Kuma ku gosta? Gosta di ngiri. Bu kontra ku Yanira? N kontra ku el. Kuma? Bu ka bai tarbaju aos? Nau, nau. Kau sta gora dritu? So ki titia ta dingi na kau li. Mala, pera, bin si odi yagu. Ya. Ami men ka mutu tene sedi. Ma bati si bai. I kuda i bin, i na bin fadiga, ntan, kuma e tene bon porta di kasamenti, pa mostran kuma e tene bon. No na jubi. N na fika la na ña kuartu, kalker kusa bo ta txoman. Sta bon. Sta bon. Bo fika a vontadi. Sta bon. Alo, sin. Sin, Ana. Nau, N bin jubi ña tia. N dibi ja, ami ku ña omi, ma N na riba ña nan gos pa kasa, si N ciga N na fasiu sibi. Sta bon. Obrigadu. Papi, parsi ora sta ña li, no para fasi pa no bai. Ma no pera titia. Bo misti bai? Bo misti bai? N tene di ba fasi. Bo ka na pera bo fasi? Nau, nau. Ten ku bai te familia, ten ke di ba fasi. El tambi, pa si amiga na ligal li kuma i sta ja na kasa. Sin. Ora bai. N kontenti ciu bo. I sta ben, ka tene problema. Ciao, ciao. Ok, ciao. É muito fresco. Ai, nha bariga. Ai, ai. Ai, nha bariga. Ai. Ai. Uai. O ke nha bariga na den sin? Ai. Ai, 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 nha bariga, ai, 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 nha bariga, ai, ai, nha bariga. Oi, ai, ai, oi, ke ku N bibi? Ai, oi. Ai. Ai, ai. Ai, ai, Bistu ku nyama mena bai ka ku. Pasa bai na sai dia. Kume mexika bulin. Fasi rapidu, kuma. Ai, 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 ai. Dixa la sinti ferda, sinti ka sta dali. Ba buska, mas Es i ke? Yanira, Yanira. Nha fidju, kuma ki? Yanira. O fasin kila, ten pasensa. Kuma ki? Ke ki na pasa? Yanira. I kuda i bin, i na bin fadiga, ntan, kuma e tene bon porta di kasamenti, pa mostran kuma e tene bon. Na, na, i mentira. Yanira! O fasin kila, ten pasensa. Yanira! Yanira! Purda, nha fidju, N ka purpara ba. N fasi ba pa Suzi. Ma kusa di distinu. Ten pasensa, purdan. N ka spera ba i na sedu sin. Mai, ke? Irma Franci. Mai, mai, Yanira, ke ki pasa ku Yanira? Mama, Yanira, mai. Kalma. Mama, Yanira, mama, mai. Purda, nha fidju, ten pasensa. Purda. Purda, ten pasensa, ten pasensa. Purda, ten pasensa. Purda. Kala. Mimi, kala. Kala. Purda, nha fidju. Purda. Kala, Mimi, kala. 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 Kala, Mimi. Kala, lanta, yoro, ba, sin, kala. Bu odja es ku N ta kontau ba, kusa di Yanira. Te kuma N ka gosta del. N falau, fidju tudu i fidju, nin si bu ka tiral na bu bariga. Bu odja es ke ku bu bin fasi? Tudu ke ku N fala ba. Tudu ke ku N ta papia ba. Fidju tudu i fidju. Algin nunka bu ka pudi kontra algin ku sai ku el na memu bariga. Jintis ta sai na memu bariga, ta tene maña diferenti. Yanira ka tan kel ki ka fasi Suzi, ne? Ali Suzi na si porta di kazamentu, i diskansa. Ali ke ki bin akontise ku el na ultimu.